No lao no am gŭ hmnhang pheng Kơhmu, gŏ nyon wa pheng Kơhmu am dom. Sơm mai lơ palo jơmgon, kro ton lap palo jơmgon gŭt jrô song YouTube Đah Rek Studio. Kal chi yua yang video ni, jơmgon ha lŏng kôt tĭt tam lĕ kôt kơđing song Đah Rek Studio ne ưm. Lĕ kal chi yua yang video gini gŏ se wichalananhan nai kan yang video ne ưm. Khăm tươn, yang tŏng yang ăn lôch, yang ăn sĭt, chưng chi khao chai. Tha yang am lôch, yang am sĭt, chi am khao chai. Neo ni ưm bô. Sơm mai lơ kon Kơhmu Đah Rek Studio đe i palo jơmgon. Bư bia tơm bo đah mơ sagi kăp Aliu. Đah mơ sagi ni Aliu chi gai teng khip tam khăm hiak hong tŏng kan đe FC Aliu thi wa bơ̆n đe comment gai đah khip Aliu mă khip đah lương thi wa chi ăn Aliu lien teng khip lao kiêu kăp teng hmơ Kơhmu đe chưng am hmnhang pheng Kơhmu. Lĕ ni gŏ mơ̆ het phôn, môi het phôn thi Aliu chi yua lien lao đah mơ sagi. Teng hmơ Kơhmu chưng am hmnhang pheng Kơhmu. A môi gŏn thi wa bơ̆n tŏp khăm tham đe Aliu leo. No lao no am gŭ hmnhang pheng Kơhmu, gŏ nyon wa pheng Kơhmu am dom. Teng hmơ pheng Kơhmu chưng am dom? Aliu gŏ manh no no na, lĕ no kơ tŏp Aliu wa nyon no am gŭ thăm nong pheng lĕ kơ neo pheng. Aliu chưng gai khĭt, gai sưk sa wa thăm nong pheng gơ̆ mơ̆ hmơ, neo pheng gơ̆ mơ̆ hmơ, sưng thăm nong pheng gŏ mơ̆ thăm nong yak, thăm nong le, thăm nong sưng, thăm nong a khwam sŭk pơman ni. Neo pheng gŏ a mă neo pheng, sưng chi a neo pheng rock, neo pheng rap, neo pheng R&B, neo pheng bep luk thung ban na, luk thung indie, pơman ni. Lĕ kơ Aliu gŏ bơ̆n đe nơng khăm tŏp leo. Phŏ wa pheng thi đe hmnhang palo ni, Aliu samat chai nhek bơ̆n si paphet lĕ kơ si suang añu. Si paphet ni gŏ a hmơ ne, paphet thi nưng gŏ mơ̆ paphet đe kon nhe. Kon nhe gŏ añu pơman chăk 5 pi rot 10 pi ni lĕ. Pơman an ni no chu hmnhang pheng thi wa pheng kon nhe kon nhe, lư wa gŭ hmnhang lăk nithan, nithan đe tơrdoh ni lĕ, cho đe ơn mơ̆ tơrdoh, no gŭ hmnhang tơrdoh. Tơrdoh, pen tôn chi mơ̆ a song môi song thi wa bơ̆n đe teng tơrdoh Kơhmu, lĕ ni gŏ mơ̆ tơrdoh, sưng chi a kon nhe gŭ đe yang mă, phŏ wa gơ̆ mơ̆ đe kon nhe gŭ. Lĕ paphet thi song gŏ chi mơ̆ paphet pheng hmu kon hnưm. Kon hnưm gŏ chi mơ̆ pơman añu 13 ha pơman 20 pai pi ni lĕ. No chi gŭ hmnhang pheng thi wa pơman chi mơ̆ neo sơting. Pen tôn chi mơ̆ neo sơting, pen tôn chi mơ̆ chăm phuak pheng rap. Phŏ wa tam thi Liu gơi guñ, gơi mĕch, gŏ a mă gŏn thi wa gŭ hmnhang pheng rap, pheng bep pheng sơting pơman ni ni na. Leo bang gŏn gŏ nong hmnhang pheng tang sat lư wa pheng sakôn. Thang thang thi no am nưng hơrŏ, te no gŏ hmnhang. No hmnhang nyon hmơ, gŏ nyon wa no gŭ thăm nong, no gŭ neo pheng. Gơ̆ no gŭ, gŏ nyon wa no gŭ gŏ thưk kăp añu khong no. Lĕ ni gŏ mơ̆ het phôn thi wa no hmnhang pheng sakôn. Bang gŏn am khao chai sa, ao, am nưng hơrŏ lĕ hmnhang teng hmơ? No hmnhang nyon wa no gŭ thăm nong. Yang pheng sakôn gŏ chi a mă mă pheng thi wa no gŭ, lĕ no gŭ thăm nong pheng. Bang gŏn ni chi am nưng hơrŏ pheng te no gŏ nong hmnhang. Pen tôn chi mơ̆ pheng Angkit, pheng Việt Nam, Việt Nam gŏ a mă pheng sưng thi wa gŏ mĕch mă gŏn hmnhang. Lĕ kơ chi mơ̆ pheng Thai, pheng Thai suan mak chi a mă gŏn hmnhang. Lao lôch leo, gŏ mơ̆ lương phasa ni mơ̆ banha, te thi banha gŏ nyon thăm nong pheng ni lĕ mơ̆ banha. Lương phasa, bang gŏn am nưng phasa te no nong hmnhang, phŏ wa no gŭ thăm nong. Sing sămkhăn tŏng mơ̆ thăm nong pheng, melody pheng ni tŏng ăn gơ̆ thưk kăp suang đe añu đe. Paphet thi sam ni gŏ chi mơ̆ paphet pheng neo luk thung, bo wa chi mơ̆ luk thung indie lư luk thung ban na, gŏ chi yat pơman gŏn hmnhang añu pơman 20 pai pi rot 30 pai pi ni lĕ. Nhôk tua yang pheng Kơhmu gŏ chi a mă mă pheng thi wa ok neo style pheng luk thung indie, ni gŏ chi mơ̆ pheng Tang gŏn tang ngao. Suan lai pheng Tai chi ko yang, Tai kro thôt, ni gŏ chi mơ̆ neo pơman pheng luk thung indie leo, gŏ chi mơ̆ krao ni lĕ. Gŏn gŭ hmnhang gŏ chi a pen bang suan. Lĕ paphet thi si ni sămkhăn lơi, gŏ chi mơ̆ paphet chơm, sưng gŏ chi mơ̆ añu gŏn bep krao chi thao thao ni lĕ, gŏ gŭ hmnhang chơm, te chơm ni gŏ a mă thăm nong. Mă mă gŏn gŏ chi lao sa pheng Kơhmu teng hmơ chưng tŏng a chơm, nyon wa chơm ni gơ̆ mơ̆ siang pheng đe Kơhmu đe tang an yơ gai. Phŏ wa Kơhmu đe ni, tha am yang chơm, am sai chơm gŏ chi lao am mơ̆ kon Kơhmu lĕ, phŏ wa gơ̆ mơ̆ rit khong đe Kơhmu đe tang an yơ gai. และอามากคนนี่เล่าสา เพลงกำฮู้อำด้อม ซึ่งอะหลิวก็มานเนาะ แล้วเนาะเล่า เจ้าอำด้อมนี่ก็เมอเจิม ยกตัวอย่างเสความฮัก ก่อนแยะก่อนนึม เนาะก็ต้องกุก่อนแยะก่อนนึมเหมือนย่อ เนาะจุอำกุคนเฒ่าคนแก่ เวลาเลือกกายเมอเกละกายเมอกำพร้านี่นะ ยกตัวอย่างเดะแนวนี้ แต่อำหมายความว่าจะเมอแบบนี้ปะโลย คนเจ้าเนาะกุคนเฒ่าคนแก่ก็อา แต่ส่วนแดก ส่วนหลายก่อนแยะก่อนนึมก็ต้องกุก่อนแยะก่อนนึมเหมือนย่อ เพราะฉะนั้นเพลง คนที่ก่อนแยะก่อนนึมกอมเบลอนี่ เนาะอำกุหำยังเจิมก็ย้อนว่าเนาะ อำกุทำนองเจิม แล้วก็เมอคราวนี้นี่แหละ แล้วส่วนเจิมที่ว่ามากๆ เจิมก็อาเจิมเดะตาย วงแก้วแนวตะมองนี่ ส่วนหลายก็อาคนหำยังกื้อ ก็ถือว่าดังสมควร แต่ ก็ดังย้อนเมอ ดังย้อนว่าเจิมที่เนาะกายเจิมนี่ก็เมอเจิมเดะแนวประยุกต์ เจิมที่ว่าเดะดนตรีเซ ก็อำเมอเจิมโดยเสียงแคน ก็เมอเจิมแบบมั่งๆ ก็เมอเจิมแบบประยุกต์ ก็ค่อนข้างทันสมัย ซึ่งนี่ก็แต่งอันเดะเนิงแล้วสา เจิม หรือว่าเมอเมอก็อย่า ถ้าก็ทันสมัย ถ้าก็แบบโมเดิร์น เคือนลื่นมั่งก็จะอาคนหำยังกื้อ ยกตัวอย่างก็เมอเจิมนี่แหละ ถ้าจะเมอเจิมแบบมั่งแบบเติมเสเสียงแคน หรือว่าเจิมแบบสมัยมั่งๆ นี่ก็จุมอาคนหำยัง ส่วนหลายคนจุหำยังเจิมแบบประยุกต์เสดนตรี เปลี่ยนทำนองก็ดักก้อย แต่งอันก็ทันสมัย เพราะว่าคน รุ่นเหม่กี้เนาะกุความทันสมัย และนี่ก็เมอเหตุผลที่ว่าก่อนกำฮู้อี้ตังเมออำกุหำยังเพลงกำฮู้ ก็ย้อนว่าเนาะอำกุแนวเพลงกำฮู้ แนวเพลงกำฮู้นี่ก็อามากแนวที่อะหลิวเล่ากายนี้ ก็จะอาแนวเดะก่อนแยะ แล้วก็แนวเพลงเดะ ฮู้ประมาณอายุ 10 ปลายรอด 20 ปลาย แล้วก็แนวเพลง 20 ปลายรอด 30 ปลาย แล้วก็แนวเพลง 40 ปลายเคือนลองเบอร์ ซึ่งเดะก่อนแยะนี่ เดะก็ควรจะแต่งคลิปเกี่ยวกับนิทาน เดะตะดอกกำฮู้นี่ เพราะว่าเนาะก็จะกุแยงตะดอกนี่แหละ ส่วนเดะต่อยอนี้ประมาณอายุ 10 ปลายรอด 20 ปลายนี่ก็จะเมอเนาะจะกุเพลงทำนองแบบ แนวแบบออกแบบสากลแน่ จะเมอเพลงแบบแร็ป หรือว่า R&B ประมาณนี้นี่นะ เป็นต้นจะเมอเพลงต่างประเทศ เพลงสากล บ่ว่าจะเมอเพลงอังกฤษ เพลงเวียดนาม เพลงจีน เกาหลีต่างๆ นี่นะ เดะต้องมอดทำนองประมาณนี้นี่กายแต่ง เพราะว่าเพลง คนจีหำยังเพลงเดะก็ย้อนทำนองเพลง ถ้าก็ด้อมก็ ก็ถึกระยำเนาะ ก็จะอาคนกุดแยงนี่แหละ แต่ถ้าเดะแบบคึดตามเดะคึดนี่ ถ้าเดะจะแคบ คือว่ากำฮู้เดะต้องแต่งเพลงแบบกำฮู้ ก็เมอซึ่งเดะเล่านี่แหละ บางคนเนาะจุอำกุเพลงแบบแนวกำฮู้ แต่เดะต้องแต่งเพลงอันก็ทันสมัย อันก็เข้ากับยุคกับสมัย เพียงแต่เดะฮาเราะกำฮู้เซ คนหำยังเนาะจุอำเน้นอันฮาเราะดอก เพราะว่าฮาเราะกำฮู้ หรือว่าฮาเราะเมอก็อย่า บางคนเนาะก็จุอำเข้าใจนี่แหละ ส่วนหลายเนาะจะเน้นอันทำนองเพลง เหมือนอะหลิวนี่เล่ากายเล่าแบบมั่งนี่แหละ แล้วก็ต่อยอนี้ก็จะเมอเพลงแนวสไตล์เพลงลูกทุ่งอินดี้ หรือว่าลูกทุ่งบ้านนาส่วนหลาย เพลงที่ว่าเพลงคนไทยยอดฮิตฮ้องนี่ก็จะเมอเพลงแนวลูกทุ่งอินดี้ เดะค่ายอันแกรมมี่โกลด์นี่แหละ บ่ว่าจะเมอเพลงแบบ จะเมอเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอประมาณนี้นี่นะ นี่เพลงลำไย ไหทองคำ เพลงผู้สาวขาเลาะนี่แหละ ประมาณนี้นี่แหละ นี่ก็ดัง ดังย้อนว่าเนาะกุทำนองเพลง ก็แบบ ก็เหมือนเดะเล่านี่แหละ เพลง บางคนต่างประเทศเนาะจุอำเนิงฮาเราะเดะ แต่ว่าเนาะหำยังก็ย้อนทำนอง เหมือนเดะนี่แหละ เดะหำยังเพลงสากลย้อนเมอ ก็ย้อนทำนอง ย้อนว่าเดะกุทำนอง และนี่ก็เมอเหตุผลที่ว่าคนอำกุหำยังเพลงกำฮู้ เป็นต้นจะเมอเพลงแบบ แนวมั่งๆ นี่ ถ้าเดะมอดเพลงมั่ง กายประยุกต์ กายเปลี่ยนดนตรี กายเปลี่ยนทำนองดักก้อย หรือว่าแต่งอันดนตรีก็ทันสมัย เพราะว่าจะอาคนแยงมากลื่นมั่ง เพราะว่าก่อนกำฮู้เดะก็มากคนที่ว่ากอมเบลอ ส่วนหลายเนาะจุหำยังเพลงแบบแนววัยรุ่นวัยรุ่นสินะ แล้วกำฮู้เดะก็เกือบก่อนอาเพลงวัยรุ่น เลยแต่งอันเนาะอำจุหำยังเพลงกำฮู้ แต่งอันเนาะหำยังเพลงซองบัง และนี่ก็เมอเหตุผลที่ว่าเนาะอำจุหำยังเพลงกำฮู้นี่ล่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ยกตัวอย่างคำว่าเจิม เจิมนี่เมอรีดของกำฮู้เดะ เมอดนตรีกำฮู้เดะ ตั้งแต่เยอะกาย เดะจุหำยังโม้ยก็อำคือ เดะจะเล่าก็อำด้อมก็อำคือ เพราะว่าก็เมอของกำฮู้เดะ แนวเมอเดะก็ต้องหำยัง เดะต้องเฮียน อนุรักษ์วัฒนธรรมอุ่น เพราะว่ากำฮู้เดะ ถ้าเดะอำเดะรีดกำฮู้ ก็จะแต่งอันรีดกำฮู้นี่ก็จะแปลความหมายนี่แหละ ก็จุ้มอาคนสืบทอด แนวเมอก็ครอฝากนะเอิ้ม ปะโลยจิมคน เมอเมอที่ว่าอำกุหำยังเจิมก็ครออันลองหำยังแน่ ลองเปลี่ยนอันทัศนะความคิดเดะเดะแน่ บ่ว่าก่อนแยะก่อนนึมก็หำยังเจิมเบื้อน ก็เฮียนเจิมเบื้อน และนี่ก็เมอที่อะหลิวจะครอฝาก และสุดท้ายกี้อะหลิวก็จิครอไปเยอะปะโลยจิมคน ถ้าว่าอะหลิวเล่าเมอที่ว่าแบบผิด หรือว่าเล่าอำถึกอำต้องแนวเมอ ก็ขอโทษขออภัยเอิ้ม อะหลิวก็เล่าตามความเข้าใจเดะอะหลิวนี่แหละ แนวเมอก็ผิดพลาดประการก็เมอก็ขอโทษขออภัย ยอจรอยงมาใต้แฮม ยอจรอปะโลยจิมคนที่ว่าเบื้อนแยงคลิปกี้ ปะโลยจิมคนขอโทษเสมอเอิ้ม แต่ถ้าอันแนวอะหลิวเล่านี่ก็ถึก ก็ครออันกายพิจารณา แล้วก็กายออกเรียกว่าผลิตเพลงที่ว่าออกแนว สไตล์เพลงแบบวัยรุ่นแดกก้อย เพื่อว่าเดะระยำก่อนกำฮู้วัยรุ่นเดะอี้นี่ อันเนาะกายหำยังเพลงกำฮู้บรอมย่อ และเมอกุคลิปกี้ก็หาลงกดไลค์กดแชร์อันอี้เดะนะเอิ้ม แล้วก็เมอเมอน้องบ่ดาทันกดติดตาม กดอันเดะนะเอิ้ม เพื่ออันอี้อาแรงระยำบันเดะแต่งคลิปต่อๆ ยอ และถ้าเมอเมอจะอันอะหลิวแต่งคลิปเมอต่อๆ ยอ ก็สามารถคอมเมนต์จูรดาวิดีโอกี้เบื้อนเอิ้ม เพื่อว่าอะหลิวจะแต่งคลิปต่อๆ ยออันถึกระยำคนแยง แนวเมอก็ครอฝากนะเอิ้ม สำหรับมื้อซะกี้ก็อาแต่นำนี้แหละ แนวเมอก็เล่ากายเล่านี่แหละ หาลงกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งอันอะหลิวเดะนะเอิ้ม สำหรับมื้อซะกี้ขอระยำซึ่มหมายเลย